మంత ఏర్? ఇచ్చిగల్ల ఏన్ మంత? ఘాట్ హోయ్తత్తె. బత పాద మత్తె సీమె తమ్దు పూనూర్ మాయిన. ఏ, పాట్లా! నిమ్మె? ఓ, నన, బారా. మావూర్ వాతెరయో, బతలయో, ఇద్ పరమేశ్వర సీత. ఓయ్. నాకు మావూర్, మావూర్ ఇద్దర్, మావూర్కి మాయనలేర్. నిమ్మెట్ మారిలేని, బతి మూట ఆడ మాడతాయి మంతంకి. అరే, పూర్తి వాతేరా. నన కట్టోడల్ ఆందున్, నన పాట్లల్ ఆందున్. అరే, చూడ, పూర్తి మీవ కట్టోడ పాట్లల్ వాతే. మావూర్ ఆందు. నాకు నువ్వు నమ్మటి. ఓ, చూడ, వీరి వీరి మీవూరే మంద. 4 రోజ్ కాక 4 రోజ్కు మందే వీర్ బత సంసారాయ. జర వెల్లేది తల్లి బతలే. మంతే హాని బతకి కట్టే పాట్లా. మావారు వస్తే మక్కలాగా. బతో రోజ్ ఖాతిర్ పాట్లా వాసి. మాలస్ రోజ్ ఖాతిర్. ఉదా, కట్టోడా ఉదా. నన జరసే. సైడ్. బరాబర్ ఠండా. రామ్ రామ్. చొకోట్ మంతి? మంతన్, మంతన్. నీనె మంతన్. నిమ్మెట్ బెహంకి దో, మీ గట లగా, గట లీగె బెలి సర్మనన. నమ్మక్ బెహంకి బెహంకి, పజె పజె నమ్మక్ వాయన. బతల్ వరం, బద్ వరం గయో. రొక్ తో హపాక్లేతికి చల్లంతక. చాహా. చాహా? ఇద్ తెలంగాణ గిలాస ఆయో. ఆంధ్ర మనెకి దుస్రోక్ మత. ఇద్ తెలంగాణ గిలాస ఆయో. తెలంగాణ బెహంకి వో. బతలో ఇవా, నాకు ఉడ్కి చలే. ఉన్నోన్ మాయన. ఉన్నోన్. అగ 4 రోజ్ ఉన్నోన్, ఇగ 4 రోజ్ ఉన్నోన్. బతల్తె పాట్లా, నమ్మక్ తంగి వాతోమ్. ఓ వాయివలె. బతె వేర్ ఇన్ఫర్మేషన్ కేంజన్ ఇదర్. కట్టోడల్తె మూకాల్. ఆయన్ ఇతెకె సోయ. సొంజి వార్ బాయి, నిమ్మె పేన్ మాయ్ని సొంజి వార్ ఇంజి. యా, వేర్ బగ కహాన్తోరే, నాకు అచ్చోన్ చవ్డె మాయో. బత కొత్తంగ్ ఆందు చావడికి, గోష్టికి. కొత్త అంతె ఆయో చావడికి లే. లెక్క వాయె నన. వాయ్వన్కి లెక్క తక్కోయ వాడ్క మాడ. చూడ, హీన్తె హీన్ వాతోన్. ఆ, ఇంజెర్. బద్దె దివాడి తయో, దసరా తయో. బత కింతన్ బావ, పత్తా నే. వేర్ మున్నె మున్నె దొస్సంతోర్ అద్. మూరొస్గ దుడుమ్ దొస్తద్ నీ కాల్కునె బగ చూడ. బోరె వేర్ తల్వాయి. ఏ కట్టోడనాకి వరం బద్దోయ్, బతల్ జాతి, బతయ్ సమ్జె మాయో. అతనికి పాట్లా సంజె వరకె వద్దాంగే, బతుక్ నాకు కాకయితి జ్యో. నన్ వేన్ దుర్సంతన్, వోర్ నాక్ దుర్సంతోర్. నన్ వోన్ దుర్సంతన్, వోర్ నాక్ దుర్సంతోర్. ఆనికి నిమ్మెర్తె బతల్ జాగా పీసి వల్లిరో. ఈ గిరాడ్ దియా, అగ బోన్ దియా, అలాగర్. ఓ. నన్ బతల్ కేచి సూడ. చూడండి. బతల్ ఇతెకి దోపికిర్ వాయో, కిరాక్ తాక్సి వాతికి కదా. వెల్లి కదా. దాకట్ మంజె. బగ. అక్కేం బేకె తేరే. నిమ్మె బేకె నిమ్మె మకోకో. నిమ్మె బతల్ చూడవాలా, చూడ రోనే. సెల్లె, వావుర్ కీసి వాతద్దా, అక్కడ పూన పూన కేతి కీతమ్. వావుర్. కేతికి, కేతికి. కేతి కీతన్. మూరియలి రాకి. ఆ, మూరియలి బతల్ ఇచ్చే రాకి. తాసిని ఇచ్చే. సెల్లె. మూడు మిర్చంగ్ ఉర్స్తోమ్. రండ్ బేని మూరియనుంది నాకు. ఆ, అవన్నీ ఇంతె బావ కామున్ మా మొట్ట వరకు. బానకి. ఇల్లే బట్టి మూడు మిర్చంగ్ ఉర్స్తార్ బేరే. ఇంజెర్తెగ ఉంది తనకున్, రండ్ ఓన్ బేరే. ఇంజెర్తెగ హాన్సలకి ఓన మూరియన బొమ్మికి ఇట్టార్. రండ్ ఈసంగ్ ఓను, ఉంది ఈస వేనిన్ బడు ఓరిన్ తొరికి, రండ్ మిర్చంగ్ ఓను, ఉంది మిర్చ నాకు. ఆ, ఓన్ బత బహాన్ చప్పటి బహాన్ వేయాలని బతయ్ సార్, బతయ్ సార్. బగ, బగ, బగ దాకా. ఇంకె తత్తే కాయ్ మరి? పాట్లోయ్! ఓయ్! మీకె బతయ్ కొర్ర చూడాలి. అద్ బిల్కుల్ మంత్రం, అద్ కొత్త నగ్ది. ఇంగె నిహ్గన్ గడియల్ మత్తోర్, మా ఉర్కుంతిత్ మూరియనయ్ కీతోన్ ఇంజెర్ వెహ్తోన్ బత్తి. నన నిహ్గ గడియన్, ఇంకె నిమ్మె ఆసి యల్ల. ఏ, నీకే బత సేవడి ఉర్కుని బచ్చి కీవల్ పెయ్తిరా నిమ్మె. కొత్తాన్ పజె, కే బతల్ పజె. కొత్తంగ్తె సెల్లె బై, కాల్కున్ అంతంగ్ ఇంతేరని. ఏ రొట్టి సబ్జీ మంతాయి? అల్లే పాట్లా బాపు. బాంతె బతల్తె. ఆ, బత. ఇదే. కట్టోడన్ పైలే. చూడ. నావ బాన్ గిరాంత బట్టి. ఓ బా. ఏత వలే? ఓ. ఏత, ఏత, ఏత అలే, పట పట ఏత, ఇంకా టైమ్ సెల్లె. రామ్ రామ్. రామ్ రామ్. రామ్ రామ్. రామ్ రామ్. చూడ, జర జోకనే, గుద్ గుద్ద ఆంత, గోటి బహాన్ ఆంత. ఆ, జర సీరా మూరా మెలియో. ఏతంతన్, రామ్ రామ్. రామ్ రామ్ పాట్లా. ఆ, రామ్ రామ్. రౌండ్ అప్. అబ్బో. మస్తు. చొకోట్ మంత పాట్లా? ఆ, చొకోట్ మంత. మహగా, మహ్కె పుట్టో ఇద్. ఆహా. దేశీ. ఆ? పుట్ట, పుట్ట. దేశీ. దేశీ. ఇద్ మాకు తెలంగాణ కీనకె. తెలంగాణ తాకసి. తాకసి. ఆయర్ బేనిదా? ఆంత బేని, హొడి బేని. సూడంగ. మత్తికి జర జర సూడ, సెలెత్తు శివాలయంగా. నన బోనె తలాడోన్ బావా. నన బోనె తలాడోన్. ఓనే కొత్త తల్కి. నీగ మంత అత్తేనే కీము ఇంతోన్. నన బోనె బై సతికి ఓన్ బావా నన. ఓ. సెల్లె, బతల్ ఇంతోన్ కట్టోడా? ఆన్ సెల్లె? బరాబర్. నన బోనె బతయ్ సతికి ఇంతోన్. ఈ బగ గీ సొత్తే. ఏ సెల్లె, సెల్లె, రామ్ రామ్, సెల్లె, బతల్. కట్టోడల్ నాకు టర్రాం వెరియంతోన్ నన. ఓ. పాట్లన్నా. ఓ. ఓర్ కట్టోడల్. బతి నీక్ వెరియంతోన్. ఏ, సంతి చాకు నహగన్ మంత. ఓ. అరే. కొత్త మంతది? బతల్. కొత్త? కొత్త. ఆ? అరే, మా వేయిల కుంజి డబ్బతె నమ్మనకి. పంచలాంద్, బత కమ్మి. యా, బరాబర్. ఓ, ఓ, సంతు. ఆ, చూడ చైర్మన్ దార్. ఓ, అత్తే. ఓ. దాకటే. పరిచయం. దాకటే ఇంతోర్. దా, ఇంకా అంతకి. ఓ. ఇందె ఆస్తి మంతాయి. ఏ, సెల్లాయా? బేన్ దేహ్, బేన్ దేహ్. ఏ బత హనా అంతి బట్టి? వర్న వరొస్గ మంచి. మాయనల్ కన్కన్ పాట్లా. మాయనల్ వడ్కన హాని, పాట్లా. మంద కియాన హాని. బస్ మంద కిగిర్ పాట్లా. హాని. పాట్లా. ఈతల్ మారి ఇమాన్దార్ తగిరా నేతల్. Right, right, right. నీకు బస్ కొరో పేన్ చూడవల్ మంత. నాయన నన్ గిరి ఇమాన్ తుల్లియత్ కామ్ కా బాపు మీ దాన్, బాపు. సంతు. దాకోమ్? ఓ, సంతు. కొత్తంగ్ సీతో. దా. కట్టోడా దా. ఓ, ఏ, బాపు. ఆ, వరా, వరా. వెంటియా, వెంటియా. ఏ, వేన్ తోడాయో. అరే. అబ్బా. ఏం మంత మహగానే. ఏ కట్టోడనగ బత మంత. లోడ్తలిర్. ఓయ్, లోడ్తలిర్. లోయ్ నన్ మనె మనె, లోట్ చలా, ఇంతో, లోడ్తలిర్. బతల్ కీతో. ఏ, నీకిన్ మాకిన్ నా, నాకు బగల దుస్రో నీతో. నావా, నావా పొరొ. నీకిన్ మాకిన్ కి. నావా పొరొ కీసికున్ మస్త్ సాదె మంతి నీకు, ఫోటో కా. నావా బతయ్ సాదె మాయ్వల్ సెన, బోరె సాదె కియో, బోర్ సాదె కియో. నన్ జాన్ కా తీనల్ కామ్ కియో, బోర్ కియ్యి. ఆ. నావా సోచ్చె కామున్ తె. అరే చార్. మనె అక్షర్ బతయ్ సెల్లె. బోనగ రర్జున్. ఆ. బోనగ రర్జున్ కామ్ కీవలె ఈ సాల్తె.